Hơdai bai kơsô̆ 44 Hiôk dêh Nôel. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong hơri noh, krao khan pơih jơ bơ̆n hơkŭm noh 'bok tho tơm 'bok Ning. Đơ̆ng noh dơ̆ng bơ̆n mơ̆ng hơdai tơdrong hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, hơdai hăm khul druh tơdăm drâu tŏ pơlei noh. Hơri bai Yang 'Lơ̆ng rŏ jur kơsô̆ 36. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong hơri lu khul druh tơdăm noh bơ̆n đŏk tơplih. Lăm hla hơri bơ̆n noh kơsô̆ 37. Bơ̆n đei đŏk tơplih. Na kơnh đŏk thoi yơ na kơnh inh roi lăm jơ bơ̆n đŏk na kơnh. Na đơ̆ng rŏng kơ bơ̆n đŏk tơplih na đei khul hơri kră mơlôh drâu tŏ pơlei, kơ̆l bai khan Lăm măng mu noh kơsô̆ 29. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong hơri noh, mă bơ̆n wă mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei tho tơ'bôh na đei bơngai đŏk. Đŏk lăm Luka chăl 2 trong 10, trong 11 anih. Đơ̆ng rŏng kơ đŏk đei tho nơ̆r 'Bok Kei-Dei thầy Sơn. Đơ̆ng rŏng kơ bơ̆n mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh bơ̆n krao khan hơdai đĭ đăng lu bơ̆n sơng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă đei tơ'bôh ăn kơ bơ̆n. Đơ̆ng rŏng kơ bơ̆n krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh, bơ̆n mơ̆ng hơdai lăm tơdrong hơri lu khul kră jơnei pêng tŏ pơlei, Dôr 'Bar, Pơlei Wet, Pơlei Groi. Kơ̆l bai khan Kră Yang jur đơ̆ng plĕnh. Đơ̆ng noh hơdrol kơ bơ̆n wă pơđĭ lăm jơ bơ̆n hơkŭm noh đei roi tơbăt. Na tơdah lăm jơ 'nâu kăl kơ tơbăt, apinh lu kră hnam Yang đei chih, kơnh ba tơ âu inh kơdih roi tơbăt. Bơ̆n pơtôch lăm jơ bơ̆n hơkŭm noh. Bơ̆n krao khan kiơ̆ kơ Kră Yang tho, đơ̆ng noh bơ̆n hơri bai Hiôk bĕ lu iĕm. Tuch luch krao khan kăp pŭn hiôk 'bok tho tơm. Na lăm jơ 'nâu bơ̆n năm hloi lăm tơdrong bơ̆n hơkŭm. Apinh bơ̆n iung, bơ̆n pơih bai hơri sô̆ 44 Hiôk dêh Nôel. Bơ̆n hơri trong 1, trong 2, kơ bơ̆n mơ̆ng reh, bơ̆n hơri trong 3. Na kư̆m dah bơngai bu gơh nơ̆r 'bar, nơ̆r pêng, nơ̆r puăn, lăm jơ 'nâu bơ̆n kuh kơ 'Bok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m. Bơ̆n pôm jơhngơ̆m đon hăm 'bok tho krao khan pơih jơ akŭm. Đĭ đăng kơ bơ̆n hơdai hăm inh tơchĕng Kră Yang. Nhôn chơt hiôk, nhôn bơnê ư-ang anăn Ih Kră Yang 'Bă tơm lu nhôn oei kơpal plĕnh ti. Yua kơ Ih bơih Kră Yang Tơ'ngla 'mêm kơ nhôn, 'Bă ăn tơdrong mă chơt hiôk, 'Bă ăn tơdrong rơnŭk rơnua. Ơ Kră Yang, 'Bă ăn tơdrong arih ling lang mă lu nhôn đei bơih, bơnê kơ Ih Kră Yang. Nhôn băt bơnê kơ Ih đĕch ơ Kră Yang, yua kơ tơdrong 'mêm Ih, ơ Kră Yang, Ih chăng plei 'lơ̆ng, giŏng pơtao 'lơ̆ng rŏ, tôm tơdrong, jur jing kon bơngai wă dŏng pơklaih nhôn đơ̆ng tơdrong yoch, nhôn bơnê kơ Ih. Kră Yang, jơ 'nâu nhôn pơtơm wă akŭm kuh ư-ang kơ Ih. Nhôn băt bơnê kơ Ih Kră Yang đơ̆ng 'măng hei Ih oei hơdai, đĭ đăng kơ nhôn kư̆m chơt hiôk, 'bok kơ Ih jur 'nâu Kră Yang, đei tơdrong akŭm 'măng hei Ih oei hơdai nhôn tôm tơdrong rơnŭk rơnua hiôk 'lơ̆ng. Jơ 'nâu Kră Yang pơgê 'nâu, nhôn wă pơtơm akŭm kuh dơ̆ng, Ih oei hơdai tơ'bok nhôn tôm tơdrong. Apinh pơyơ̆r pơjao kơ Ih jơ akŭm 'nâu, wă kơ Ih wei lăng, Ih pơgơ̆r, Ih tho đôh chông nhăk đĭ đăng tôm tơdrong wă kơ kiơ̆ thoi Ih wă. Đơ̆ng bơngai wei jơ, sư tơdă proh hơmet đĭ đăng tôm tơdrong wă kơ 'lơ̆ng đĭ đăng tôm tơdrong jang lăm noh. Đơ̆ng tơdrong hơri bơnê ư-ang kơ Ih, đei reh brŏ mă hơri bơnê, Kră Yang kư̆m đei nơ̆r wă pơtho tơ'bôh tơ'bok kơ đĭ đăng kơ nhôn. Hăm tơdrong mơsêh mơyang Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai. Thim jơhngơ̆m pran tơdrong gơh gei tôm tơdrong đơ̆ng Ih. Ih oei hơdai mă đĭ đăng kơ bơngai lui mă nhôn đei akŭm hơdôm hơdai 'nâu. Ih ăn jơhngơ̆m chơt hiôk, wă nhôn mơ̆ng, nhôn tơchĕng, wă kơ Kră Yang răk nơ̆r Ih. Wă kơ Ih oei hơdai mă đĭ đăng tơdrong jang mă đei proh hơmet lê̆ bơih. Wă kơ Ih oei hơdai đơ̆ng blŭng a truh kơ jơ keh, đĭ đăng tôm tơdrong gơh đơ̆ng hiôk lăm Ih. Apinh pơyơ̆r pơjao kơ Ih tôm tơdrong, wă 'măng dơ̆ng wă kơ Ih oei hơdai, đơ̆ng jơ 'nâu truh kơ đĭ, pơjao kơ Ih tôm tơdrong, krao khan hăm anăn Yêsu Krist. Amen. Apinh bơ̆n hơwei. Lăm jơ 'nâu bơ̆n hơdai hăm khul druh dăm sư hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, kơ̆l bai khan Yang 'Lơ̆ng rŏ jur, lăm hla bơar bơ̆n kơsô̆ 36. Apinh khul druh dăm ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Răp dơ̆ng lăm tơdrong bơ̆n hơkŭm lăm jơ 'nâu, apinh bơ̆n pơih hla bơar hơri bơ̆n lăm tơdrong đŏk tơplih, kơsô̆ 37. Lăm tơdrong đŏk tơplih, kơsô̆ 37. Inh đŏk hơdrol chư ưh kơ gan nhen noh, na lu bơ̆n đŏk chư nhen noh. Apinh bơ̆n pơih lăm hla bơar hơri bơ̆n đŏk tơplih na kơsô̆ 37. Jơ 'nâu apinh bơ̆n hơmet lăng, na inh đŏk hơdrol chư ưh kơ gan nhen noh, na lu bơ̆n đŏk chư nhen noh. Inh apinh đŏk. Lăm sơnăm noh, 'bok pơtao tơm đe Rôm, năn sư Ôgust, chih hla bơar athei đe chă chih măt rim kon bơngai jơ̆p kơ tơring sư pơgơ̆r. Yôsep jăk đơ̆ng pơlei Nasaret dêh char Galilê, năm tơ pơlei Betlehem dêh char Juđê, pơlei Đawit sơ̆, yua kơ sư kon sâu drĕch drŭng Đawit. Lăm năr bre sư oei tơ noh, truh tơ khei năr Mari bơih. Jê̆ pơlei noh đei lu bơngai wei triu, krăl kơmăng wei lăng triu lu sư tơ bri. Drĕch drŭng Đawit. Lăm năr bre sư oei tơ noh, truh tơ khei năr Mari bơih. Jê̆ pơlei noh đei lu bơngai wei triu, krăl kơmăng wei lăng triu lu sư tơ bri. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng. Tơdrong 'nâu wă tơbăt kơ iĕm chă sư. Iĕm gô 'bôh minh 'nu kon nge, tơsu khăn tơ'bĭch kơpal 'nhĕt kro tơ lăm war rơmo. Ư-ang hŏ pơlei mă oei kơ minh di, ai mă sư lăp đon tơ hơlah kơplah âu. Na lu sư tơluh năm tơ pơlei Betlehem, lu sư chă na 'bôh Mari hăm Yôsep păng 'bôh kon nge oei 'bĭch kơpal 'nhĕt kro. Nhoi tơlŏng noh, truh tơ âu, wă năm kơ ŭnh kơ sư. Jơ 'nâu bơ̆n mơ̆ng hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei roi kơ bơngai wă bơtho đe bơngai đŏk. Bơ̆n pơih hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Luka chăl 2 trong 10, trong 11. Apinh đĭ đăng bơ̆n iung, apinh anih tŏk tơ âu đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Apinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Luka chăl 2, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 10, trong 11. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai 'nă hal. Măng 'nâu tơ pơlei Đawit, đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Jơ 'nâu apinh thầy Sơn tŏk tơ anih tho. Jơ 'nâu bơ̆n oei dơ̆ng, inh apinh đŏk thim lăm Timôthê mă 1, chăl 1 trong 15. Tơdrong âu trŏ tơpă, bơ̆n gơh lui tơpă, Kră Yang Yêsu Krist jur oei tơ teh âu, wă pơklaih lu bơngai yoch. Apinh đĭ đăng lu bơ̆n oei. Jơ 'nâu kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ 'bok bơtho, thầy bơtho, kră hnam yang, hăm đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n. Lăm măng brei bơ̆n kư̆m đei kư̆m phĕt 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang jur jing bơngai. Na jơ pơgê 'nâu bơ̆n kư̆m đei tơdrong kư̆m kuh kơ 'Bok Kei-Dei dơ̆ng. Na jơ 'nâu dih kâu inh kư̆m đei dơ̆ng 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei hăm hơnăp bơngai lui bơ̆n. Jơ 'nâu bơ̆n kư̆m đei wă pơhrăm tơ'blŏk hơdai đơ̆ng inh hăm rim lu bơ̆n kơ̆l bai tơm đơ̆ng Tổng Liên Hội sư đei dan ăn lăm hơnăm 'nâu: 'Bok dŏng pơklaih. Rŏ lăng lăm rim 'nu lu bơ̆n, bơ̆n kư̆m đei tơdrong mă hiôk chơt, đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n đei wơl mar, đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n hiơt kơ tơmam kiơ noh bơ̆n chă 'bôh. Pơm kơ jơhngơ̆m bơ̆n kư̆m đei tơdrong hiôk chơt. Hăm tơdrong mă hiôk chơt noh kư̆m đei tơdrong mă đơ̆ng bơngai nai ăn kơ bơ̆n tơmam apah noh, bơ̆n kư̆m đei nơ̆r bơnê ư-ang. Lei lăm jơ pơgê 'nâu, tơdrong mă hiôk chơt hloh kơ đĭ đăng thoi nơ̆r Kră Yang đei pơma bơ̆n lăm Luka chăl 2 trong 10 hăm trong 11. Tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai nă hal. Yua kơ 'Bok dŏng klaih jur. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm jơ 'nâu đei tơ'blŏk hơdai bơ̆n pêng tơdrong. Mă minh 'nâu, 'Bok dŏng pơklaih jur, yua kơ kon bơngai bơ̆n yoch ataih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm Êsai chăl 53 trong 6. Sư đei pơma thoi âu: Đĭ đăng lu bơ̆n thoi triu jrok trong, rim 'nu kiơ̆ trong kơdih, lei na Kră Yang iŏk đĭ tơdrong yoch lu bơ̆n tơpŭ ăn kơ Sư. Păng bơ̆n kư̆m đei băt đơ̆ng blŭng a 'Bok Kei-Dei Sư pơjing kon bơngai bơ̆n hơbŏ thoi rŭp Sư. Sư pơjing 'bok Ađam đơ̆ng 'mui teh. Păng pơjing yă Êwa đơ̆ng ting mir 'bok Ađam. Sư ăn bre noh arih lăm pơgar Êđen đei tơdrong hiôk chơt gơh tơ'bưh hăm Kră Yang. Mă lei bơ̆n 'bôh thoi yơ, 'bok yă bơ̆n sư rơih iŏk trong kơdih sư. Sa plei 'long mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei khă găn. Tuch luch đơ̆ng tơdrong mă sư pơm noh, sư chu mơ̆ng nơ̆r yang kơnê̆. Tơdrong noh sư băt kơ tơdrong mă sư pơm glăi bơih hăm 'Bok Kei-Dei. Sư ataih hăm Kră Yang. Sư kơdâu ôn akâu jăn sư. Lei na nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm Êsai chăl 53 trong 6 noh: Đĭ đăng kon bơngai thoi triu jrok trong. Rok kiơ̆ trong sư kơdih. Wă pơma kơ tơdrong mă kon bơngai bơ̆n, trŏ kơ tơdrong mă bơ̆n glăi bơih, bơ̆n kăl kơ wih brŏk tơ 'Bok Kei-Dei. Mă lei bơ̆n 'bôh 'bok yă Ađam sư kơdâu ôn đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lei lăm noh dơ̆ng bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Rôm, đĭ đăng kon bơngai bơ̆n yoch ngăl, ưh kơ đei bơngai bu mă 'lơ̆ng tơpăt, hoh hoi kơ minh 'nu. Mă-lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong 'mêm mă Kră Yang ăn kơ bơ̆n, tơdrong 'mêm Sư tih drŭ să. Sư ưh kơ đei wă chăng tŭk kon bơngai bơ̆n, chăng pră kon bơngai bơ̆n. Tơdrong 'mêm Sư noh bơ̆n 'bôh, Sư đei hơmet trong wă dŏng klaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Wă kơ kon bơngai bơ̆n gơh yak năm trŏ tơklă. Hăm trong mă bơ̆n yak năm, 'Bok Kei-Dei Sư wă kơ bơ̆n yak năm trong đường chân lý, trong mă tơpăt. Lei bơ̆n tơ'blŏk hơdai lăm jơ 'nâu mă 'bar tih noh. 'Bok dŏng klaih jur tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ kon bơngai bơ̆n. 'Bok dŏng klaih jur tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ kon bơngai bơ̆n. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm Yôhan chăl 3 trong 16: 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ tơpă kơ rim 'nu bơngai jơ̆p ala teh âu, na Sư mah ăn Kon pôm Sư lôch tang kon bơngai. Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ lôch hiong ôh, bơngai noh sư gô oei hơdai hăm 'Bok Kei-Dei arih ling lang. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok dŏng klaih jur ưh kơ sĭ Sư wă yua kơ kon bơngai bơ̆n yoch đĕch ôh. Mă-lei Sư jur lăm teh đak 'nâu wă kơnhăm chă kon bơngai bơ̆n, klaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Păng tơdrong noh bơih tơ'bôh tơdrong mă 'mêm 'Bok Kei-Dei mơnat ăn kơ kon bơngai bơ̆n. Tơdrong mă Sư 'mêm mơnat kơ kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei khan yua kơ bơ̆n trŏ nơ̆r Yuăn khan xứng đáng. Mă-lei tơdrong 'mêm mơnat 'nâu bơ̆n 'bôh tơdrong mă 'mêm Sư 'nâu tih drŭ să. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm Rôm chăl 5 trong 8 khan: Na kơplah bơ̆n oei pơm yoch, lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n, noh bơih bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. 'Bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĭ đăng kon bơngai bơ̆n, bơngai yoch ngăl, ưh kơ đei bơngai bu 'lơ̆ng tơpăt. Mă-lei tơdrong mă 'mêm Kră Yang Sư ưh kơ đei chăng rim 'nu bơ̆n ôh. Sư ăn tơdrong mă 'lơ̆ng hloh, tơdrong mă gĭt kăl thoi Kon pôm Sư Kră Yang Yêsu Krist. Sư ăn Kon pôm Sư jur lăm teh đak 'nâu wă hoai iŏk kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Lei noh bơih bơ̆n 'bôh tơdrong mă 'mêm đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ kon bơngai bơ̆n. Na tuch luch 'nâu 'Bok dŏng klaih jur wă pơklaih lu bơngai yoch. 'Bok dŏng klaih jur wă klaih lu bơngai yoch. Lăm nơ̆r Yuăn sư pơma khan mục đích. Tơdrong mă Kră Yang Sư kơnhăm Sư jur lăm teh đak 'nâu ưh kơ đei tơdrong kiơ ôh. Đei minh 'nu 'bok bơtho sư đei pơma khan Kră Yang jur ưh kơ đei wă khan pơjing, tạo ra một ngày lễ. Mă-lei Kră Yang jur lăm teh đak 'nâu Sư kơnhăm wă chă păng pơklaih lu bơngai yoch. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Timôthê mă mônh chăl 1 trong 15 đei pơma khan: Tơdrong âu trŏ tơpă, bơ̆n gơh lui tơpă, Kră Yang Yêsu Krist jur oei tơ ala teh âu wă pơklaih lu bơngai yoch. Lei 'nâu bơih bơ̆n 'bôh tơdrong mă Kră Yang kơnhăm kơplah mă Sư jur lăm teh đak 'nâu. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm nơ̆r Yuăn sư đei pơma khan: Đức Chúa Giê-su Christ đã đến trong thế gian để cứu vớt kẻ có tội. Ấy là lời chắc chắn đáng đem lòng tin trọn vẹn. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, păng lăm Luka chăl 19 trong 10 kư̆m đei pơma: Inh Kon bơngai jur tơ ala teh âu wă chă lu bơngai mă kuơl kơ trong wă pơklaih yoch sư. Inh Kon bơngai 'nâu wă pơma Kră Yang Yêsu. Sư jur lăm teh đak 'nâu wă chă lu bơngai mă kuơl kơ trong, rok trong kơdih sư, yak ataih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, wă kơ pơklaih lu bơngai noh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong mă Kră Yang jur lăm teh đak 'nâu pơma khan 'Bok dŏng pơklaih. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm tơdrong arih bơ̆n thoi yơ, nơ̆r Yuăn thái độ kơplah mă bơ̆n đón Chúa Giáng sinh, rim 'nu lu bơ̆n thoi yơ. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm âu bơ̆n 'bôh tơdrong âu trŏ tơpă, bơ̆n gơh lui tơpă. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'bôh kơ inh hăm rim 'nu bơ̆n, bơ̆n tin nhận hay khước từ. Bơ̆n wă sơng iŏk tơdrong 'nâu, dah bơ̆n wă hơngah kơ 'Bok dŏng pơklaih. Lei lăm Yôhan chăl 1 trong 10, trong 11 đei pơma: Kră Yang jur bơih, oei bơih lăm teh đak 'nâu. Mă lei kon bơngai bơ̆n ưh kơ băt Sư, păng lu buăl Sư ưh kơ đei wă sơng iŏk Sư. Lei 'nâu bơih bơ̆n 'bôh lăm tơdrong mă bơ̆n sơng iŏk 'Bok dŏng pơklaih jur lăm teh đak 'nâu. Kră Yang wă kơ rim 'nu lu bơ̆n, inh hăm rim 'nu bơ̆n, bơ̆n sơng iŏk Sư hăm tơdrong hiôk chơt. Yua kơ tơdrong mă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n 'noh, tơdrong mă hiôk, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai nă hal. Yua kơ lăm teh đak 'nâu bơ̆n đei 'Bok dŏng pơklaih jur wă huay iŏk tơdrong yoch rim 'nu lu bơ̆n. Lei lăm tơdrong arih rim 'nu bơ̆n, bơ̆n 'bôh jơ năr thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Timôthê 'noh, tơdrong mă hlĭch chrơp, tơdrong mă rŭng răng lăm teh đak 'nâu lơ tơdrong mă pơm kơ jơhngơ̆m kon bơngai hli krê. Lei yua kơ thoi noh bơih Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n chă Kră Yang, kơkuh kơ Kră Yang mă tơpă. Na lăm Êsai mơ̆n lăm chăl 55 'noh đei pơma athei bơ̆n chă Kră Yang kơplah mă bơ̆n oei gơh tơ'bơ̆p. Bơ̆n krao apinh Sư kơplah mă Sư oei jê̆. Yua kơ đei minh năr ayơ 'nei kơnh, jơ mă bơ̆n wă gơh, wă chă Kră Yang kư̆m ưh kơ pă đei. Bơ̆n wă krao Kră Yang kư̆m ưh kơ đei pă gơh. Yua kơ thoi noh bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ inh hăm rim 'nu bơ̆n. Bơ̆n đei kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang krao bơ̆n thoi lăm Tơdrong Tơ'bôh chăl 3 trong 20. Bơngai bu mơ̆ng tơ̆ng nơ̆r mă Kră Yang krao sư, sư pơih 'măng. Lei Kră Yang gô mơ̆t hơdai sư păng sŏng sa hơdai sư. Lei lăm jơ 'nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei kư̆m đei tơ'blŏk ăn kơ inh rim 'nu bơ̆n jơ 'nâu tơdrong mă 'Bok dŏng pơklaih jur lăm teh đak 'nâu. Sư ưh kơ đei khan Chúa đến không để tạo ra một ngày lễ. Mă lei Kră Yang jur lăm teh đak 'nâu wă kơnhăm, wă huay iŏk tơdrong yoch kon bơngai bơ̆n. Tơdrong mă 'mêm đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ kon bơngai bơ̆n 'noh tơdrong mă hiôk 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai nă hal. Pơi apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn tơdrong pŭn hiôk hăm tơdrong chơt hiôk kơ rim 'nu bơngai lui lăm tơdrong mă bơ̆n đei phĕt 'blŏk kơ năr Kră Yang jur. Jơ 'nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh pơma dôm âu, pơjao kơ mă wih jơ. Bơ̆n đei lui tơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh kơ inh đĭ đăng kơ bơ̆n. Jơ 'nâu apinh đĭ đăng bơ̆n iung bơ̆n krao khan. Kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei tơ'blŏk kơ bơ̆n kơdih kơdih bơ̆n krao khan. Jơ 'nâu bĕ bơ̆n năm 'bơ̆t năp 'Bok Kei-Dei bơ̆n krao khan. Bơ̆n pơtrơp dơ̆ng lăm tơdrong kŭm bơ̆n, lăm jơ 'nâu apinh khul kră jơnê hơri kơ̆l 'bai khan Kră Yang jur đơ̆ng plĕnh, lăm pêng tŏ pơlei: Dôr 2, pơlei Wet, pơlei Groi. Apinh tŏk tơ hơnih, hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu inh pinh pơtruh kơ lu kră jơnei, inh hơkat ăn tơdrong 'nâu ưh kơ trŏ. Inh 'blŏk dơ̆ng kơ đei minh 'nu bơngai sư khan đe dan ăn kơ nơ̆r hơri bơ̆n, khan hơri tơ'nguă Bơhnar bơ̆n. Pinh drong nat, hơnul dai mơ̆n, tơpă dai mơ̆n, đei bơngai noh trŏ kơ bih inh bơ̆n tŏ, thoi inh noh sư wă năm wă kon noh mơ̆n, mơ̆k khan kră jơnei. Pinh drong nat. Noh kư̆m tơ'blŏk bơ̆n, mơ̆k khan hơri bơih thoi noh, wă khan tơ'nguă Bơhnar bơ̆n noh, sư trŏ hloh. Dôr 2 bơ̆n nhôn na, sư khan krao khan, kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn khan lính đánh thuê. Rŏ lăng bơ̆n băt lính đánh thuê. Ưh tam băt rŏ. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Thoi đei roi tơbăt kơ bơ̆n hei, rŏ lăng rim pơlei bơ̆n đã đei tơbăt bơih. Kơ năr 'nâu đang kơ bơ̆n hơkŭm đei sŏng sa hơdai dah mă wă đei pơchơt, rŏ lăng lăm pơlei bơ̆n kơdih kơdih đei thoi 'nâu. Na kiơ̆ kơ lăm hơnih dôr 'bar bơ̆n inh tơ'blŏk dơ̆ng, đei tơ'blŏk na brei bơih ră, mă lei inh tơ'blŏk dơ̆ng. Jơ bơ̆n sŏng sa 'nâu bơ̆n khan jơ 'nâu jĕ băt 11, 12. Mă lei bơ̆n wă năm 'nâu na, bơ̆n gơh tơgŭm băl. Yua kơ drong jang na, bơ̆n bơngai lơ na, wih wăn sư hơnat, wă khan bơngai năm wă sa hơdai, tơdah huay kơ tơwŏk tơdrong dôr 'bar bơ̆n lơ dêh. Lei bơngai wih wăn na sư kư̆m dai ưh kơ bĕch. Bơ̆n chĕp por kơdih, chơmŏng 'long kep kơthao pơnhan tih iĕ bơ̆n preh hơmet đơ̆ng hnam bơ̆n kơdih. Tơ'blŏk thim, bơ̆n đa đei răt thim bơih ră lăm dôr 'bar bơ̆n, mă chĕng tơdah bơ̆n năm tôm kư̆m oei ưh tam mă mah mơ̆i. Na bơ̆n đang kŭm 'nâu bơ̆n brŏk tơ hnam băt hiơ̆k bơ̆n rơmo bơ̆n nhŭng bơ̆n, kơ bơ̆n dai wăng jah năm, wăng wih wăn hơdai, noh lăm dôr 'bar bơ̆n inh tơ'blŏk bơ̆n thoi ei. Na 'nguaih kơ dôr 'bar rŏ lăng huay bơih, thoi inh khan kư̆m đei dah tơ'blŏk lăm pơlei kơdih. Na jơ 'nâu inh pinh tơplih dơ̆ng na bơ̆n hơri hơdrol, đơ̆ng noh kơ bơ̆n krao khan dai kiơ̆ Kră Yang bơtho, na 'bok bơtho krao khan kat pŭn hiôk. Pinh đĭ đăng bơ̆n iung, bơ̆n pơih bai hơri sô̆ 27. Inh pinh tơplih dơ̆ng kơ nơ̆r bơ̆n măng hei noh, hiôk bĕ lu bơ̆n. Bơ̆n hơri minh 'măng đĭ hloi, bơngai bu gơh nơ̆r 'bar, nơ̆r pêng, nơ̆r puăn, hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m lăm jơ 'nâu. Apinh bơ̆n pơih hơdai bai sô̆ 27, hiôk bĕ lu bơ̆n. Apinh khul reh reh, bơ̆n hơri. Nhôn chơt hiôk bơnê ư-ang Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong hnam jang. Apinh Yang 'Bă Ih tuh tơdrong 'mêm Ih, tơdrong 'mêm Ih mă 'mêm kơ kon bơngai nhôn, jur chă nhôn, klaih nhôn đơ̆ng tơdrong yoch, păng tơdrong 'mêm noh oei ling lang. Apinh Yang Kon, Ih bơih 'Bok tơdrong pơklaih, Ih jur jing kon bơngai, Ih pơklaih bơih tơdrong yoch nhôn, wă kơ Ih wei, Ih bơtho tơ'bôh, wă kơ Ih kư̆m oei mă mơnat tôm tơdrong kiơ nhôn oei kơ'bah, nhôn oei rơdu tơrăn, wă kơ Ih mơnat ăn tôm tơdrong. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, Ih bơih ling lang wă tơgŭm nhôn, wă pơlung nhôn, wă ăn kơ jơhngơ̆m đĭ đăng kơ nhôn roi chơt hiôk noh. Noh sư, Kră Yang, lăm măng hei na noh wă kơ đĭ đăng lu bơngai mă lui kơ Ih bơih, đĭ đăng kơ lu nhôn, ơ Kră Yang, đei Ih bơih jur lăm jơhngơ̆m lu nhôn. Wă kơ lu nhôn đei jơhngơ̆m chơt hiôk, đei jơhngơ̆m hiôk kơdơ̆ng, wă kơ tơdrong yoch nhôn mă Ih mơnat ăn tơpă bơih, nhôn bơngai gơh klaih, nhôn đei bơih tơdrong arih ling lang. Wă kơ Ih oei hơdai, Ih wei nhôn, wă kơ đĭ đăng nhôn oei lui kơ Ih jăp, wă kơ hơnăn Ih gơh ư-ang. Apinh Ih oei hơdai nhôn, wei lăng tơgŭm nhôn tôm tơdrong đơ̆ng dang ei dĭng truh tơ năr Yêsu Krist jur iŏk nhôn dơ̆ng. Amen. Tơdrong kŭm bơ̆n keh bơih, apinh bơ̆n brŏk mă 'lơ̆ng. Ô, jên hiơt. Ô, chih tơ âu bơih ră. 50.000 noh đơ̆ng brêm sơ̆ bơih, tơ lăm dôr 'bar. Na 'bôh kiơ̆ cham bơ̆n noh hei 8.000. 20.000 noh 'bôh trong glông đe 'nĭn dôr mônh pơgê 'nâu. 'Nâu inh apinh tơ'blŏk hơnih pơlei dŭr. Bơ̆n sŏng sa tơ hơnih kŭm bơ̆n kơnh, bơ̆n chĕp por bơ̆n kơdih. Na bơ̆n kŭm dai jah năm tơgŭm bơwih bơwăn. Na bơ̆n sŏng sa sư jah đang kơ bơ̆n. Apinh roi tơbăt kơ dôr mônh, bơ̆n kŭm lei lăi mơ̆n, bơ̆n chĕp por kơdih, bơ̆n sŏng sa tơ hnam kŭm bơ̆n noh.